Sallallahu alaihi wasallam. Añí Mokka Córifottú hijrot gorí Modina Córif zettót mazé zargói. Allar Baitullar mazé zaiyóre bóle dui rakát nomaz foijjé. Hó rakát? Hijrotor mamala beci lamba asé, ín no hoilé. Yar age sáhabaye keram ókkol beggún fathái di félaiye. Foila sáñt, ítar age giyé. Hozorot Abu Bokkor loi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi hoñtté giyé dé? Fisóttu. Ebbe fisóttu giyé dé Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, ibáre bisána mane eçe dil dibo. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Baitullar uzu sai bóle, "Ó Allar gór Baitullah, tuáñr dase hala gelaf." Baitullar baáttu gelaf asé dé, ehón dilla hala. Duniyar mazé maincé halaré dei fare né? Fare né? Allar gór Baitullar hala gelaf yián, ó Allah, enkán ador lage. Zetó sa etó ador la, zetó sa etó moza la, zetó sa etó saité mone hoó. Zetara hóz goitté giyé, ítara hoóde fúni diyé, añára to no dekílam. Allah ye zodi deháile háyator mazé dekkúm. Hoóde huzur Baitullar gelaf yián ore enkán ador la, enkán hala asé. Hoóde subur faní no foribó de manúic no táibo, zendilla kolob dóro bola manúic óibo buzá. Zibá niki ahíri tuwaf gorí ore aái zaibo biccót ar. Eçe to táni abar aái zargói decót. E Baitullar firi, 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 sai, sai, saite mone hoóde. Eta asé mormotor moira dusto. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Baitullar uzu sai sai. Hái bóle Modinar uzu hái uggúa mare, Baitullar ikká firi zagói. Ó Allar gór Baitullah. Tuáñttún endilla ekká kúcbu uçér dé. Aijja lóti Modina zari óiye dé, tuñí gorór kúcbu ot Allah no faiyum hollá yá. Ó Hajar Aswad, tuáñre dase cumma di di guná maf gorí de. Aijja de Mokkattú zalem ókkole zulum sói no fari Modina Córif zagói. Tui Hajar Aswad, tore abbá cumma dibolla, háyator mazé ar aái no faijjum hollá yá. Ó Safa de Morwa, hoj gorí baccá umra gorí baccá tore hát bar sóiyi gorí de. Tui Safa de Morwar mazé hát nottú duri duri ore sóiyi gorí de. Aijja lóti zalem ókkole zulum sói no fari ore Modina zari goi de. Tui Safa de Morwar mazé aiyóre ar dase sóiyi gorí no faijjum hollá yá. Hánde de Rosule. Ó Makame Ibrahim, tuáñr Makame Ibrahim mazé boittí aiyóre dui rakát nomaz forí dua magir, Allah zen magen dua kobul gorí fele de. Ó Makame Ibrahim, toi zagar mazé aiyóre Allar dorbar mazé ar nomaz forí no faijjum hollá. Hánde. Hái Modinar uzu uggúa mare, firi firi saile niyot cóle belai ekkán ekkán hoi hoi ore hánde, sukor faní fela. Ó de añárar dilla háli háte. Añára honikka gurur zok aní faijjí né? Faijjí né? Mucór zok aní faijjí né? Duandar aní faijjí né? Soler haijja, danor haijja, faijjí né? Din fore dana ibar tun das, hát tan das ges fure. Kuan fure? Bazo dana asé de ges ekkán fure de. Bazo dana asé de, bazo asé tinnán. Bazo gulo asé, sáda gulo muk kurkuri sáda dage. Inno háttan ges fure de dana ibar mesal, howa. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Mor muhtarom dustó, gesin dase doñr óiyore, thela thula fariyore, ful tul dase aiyore, holi toli aiyore, ekkán gas indi gas boni giyé. Gas futtí din ki boni giyé? E gas, ekkán gasor matár maze háttan futtí de, háttan gas futtí de. Háttuanor matár maze, كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة. Fottíkkán gasór matár maze 100, 100 dana dóijja. Ekkán maze howa howa, ruiye de howa, ene gas futtí de howa. Háttanor maze ekkánor maze 100 dórile howa dóijje. Amate iya ek maze hodún óiye de. Allah Rabbul Alamine formadde, añí Allah Rabbul Alamine añár bonda bondi ólore, ze tará añí Allar rastar maze sodaka goríbo, itará zodi 1 tiañ sodaka goríle, añí Allaye tarare 700 tiañ sowab dim, fore Subhanallah. Hodún dibo bole? Hodiyar baade dibo na Allaye? Yar añára hoó, والله يضاعف لمن يشاء. Allah Rabbul Alamine e zare mone hoó tare 700-or double dibo. 700-or ki dibo? 700-or double banaile hodún? Hoó na, fizuk hoó na. Hodún? 1400. Hodún? Etiyar maze Allaye hodún dibo de? 1400. Hodiyar baade di faribo na? Allaye añára hoó, والله واسع عليم. Allah Rabbul Alamine yar maze duwá sifot siga ainne, uggwá wasiun ainne, ar uggwá alimun ainne. Wasiun hoó de duniyar maze beggún tuwangor manúic ól asé. Iín Allar cékke maze hono tuwangor no. Allah hoó de beci tuwangor, beci tuwangor. Allah hoó de doiya, doiya. Allattú no home, no home. Allah diyé táibar, Allattú homoni nai. Allah hétto tuwangor, alimun, Allah hoiba zaniya, zaniya. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Allah hoiba agor, hoó, sob bosór, holok kuti bosór agor hotá zane diba hon na? Sammottu za óibo de inor hotá zane diba hon na? Zahiri bahiri ki asé, inore zane de hon na? Bútore, bútore andar hotá zane de hon na? إن الله خبير بما في الصدور. Manúic uggwá engori boi deikké, manúic uggwá sinar maze ki ocánti guzare de, ki perecani guzare de, zane diba hon na? Mor muhtarom dustó, Allaye wasiun uggwá lofz ainne, alimun uggwá lofz ainne. Yiánottu murad ki hoibar na? Allaye bondare, bondar ehlas saiyore, bondar dilor hálot sai. Ayat uggwá maze hoiye de, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Ze hono uggwá añár bonda bondi óile ekkán dase bálai goribo, añí Allaye ek maze dase 10 diyum. Ek maze 10. Aró zodi ibar dilor hálot zodi aró zodi saf óile, 1400 dibo, hodún dibo? Aró zodi dilor hálot aró zodi saf óito dile, 1400 dibo. Mane aró zodi saf óito dile, double gori hodún dibo? Yar baade zodi aró zodi saf óile, Allah hoiba doiya, Allah dile, Allahr honikka husur gorai no faribo. Allattú mone hoile loan di fare. Allattú mone hoile loan di fare, fare né? Faribo né? قادر قدرت داری، هر چه خواهی کنی. مرده را تو جان بخشی، زنده را مرده کنی. Murdare dase ehón zinda banai di fare de, ehón ziyeta manúic uggwáre tiyar maze mari felai fare de, areimmare beram banai di fare de, beraimmare areimma gori di fare de, foóirore bacca banai fare de, baccare foóir banai fare de. گاهی گدا را تاج بخشی، گاهی شاه را سو گدا، از برای نیم نانی، در به در حیران کنی. Foóirore bacca banaibar de, mor muhtorom dustó, baccare foóir banaibar de. Arkán mane beggún doulot ala foóir accílam de. Ó bái, zara aiyóre no, urumor mudolla lainor mazé tiya foijjé ne. Há, foijjé ne. Ekcó beci solilla tiya foijjé de ne. Telot diya ba dhori diye de, ó bái, fuijjé de, hane de, bacca maijjé de. Hábaibolla gari dóre bad dite aiccé de. Hane hane zaiyóre nane bát aniyóre fondora hábailam de. Mor muhtorom dustó, hodún maincé bóle Fatihar dalat faibo, se mara tara felaiyé de. Ó Allah, kebol udor micce giyé de, rasta hára gele háibolla kessú nai de. Murar mazé langkala gas asé de, langkala gasóre háiyore, langkala gasór fador hái háiyore asé, tara asé, foranore basaiya. E soran mazé háiyore fani bul ói zaibo. Te háibolla fani dekí de kala gasóre musile de, foijjé de, fani, fani maraiyé. Mor muhtorom dustó, híndilla hoó, sára tui giyé ne, Allah de گاهی گدا را تاج بخشی، گاهی شاه را سو گدا، از برای نیم نانی، در به در حیران کنی. Adde nekkar uthilla maincé dorga dorga, ó ma halal, tuáñttu zodi hána táile, more zodi hána do na, en banaibar de iba baccar híndilla banaibar, ibar zase Allah ya. Mane, mor muhtorom dustó, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore zedin hoiyé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolma foijjé musolman morotfua maiyafuain beggúnore, e Allahr dorbar mazé, Allah diyé de rizikor bútottún, Allah diyé de malor bútottún, añárar kanottú honikka kessú no aní, ere Allah, añárar zeddúr bálabacar mazé zeddúr girós banaiyé, hér bútottún e modorasa Darus Salam mazé modot gorí dibálla, atará hon mazé indira gorib guinna táile ítarare modot goríballa, biyarim ókkolore modot goríballa, etim ze fuaindor bafore cóhid gorí felaiyé, ze beçaindore cóhid gorí felaiyé ítarar beçaindore, ze tarar baf cóhid gorí felaiyé ítarar fuaindore, híndilla zase zar muntu ze tara asé ítarare, híndilla zeddúr fare eddúr musaada goríballa, modot goríballa. E zibá modorasa asé de, modorasar mazé modot goríballa. Allah Rabbul Alamine fottíkka morotfuaindore, maiyafuaindore Allah toufik dan goró.